Lorging dolunge hilo holong tor torungun ene. Gotulo. Gotunga he kala yedi guna mako. Ena. Abu kídínge. Ena abu abíng kídínge pura. Bungka pakji anam anam ke hina hilo. Engko kala yedi guna. Kala. Gotulo. Abu abíng e. Pahak, amine menye pahak taho. Iname katoka. Nolu himkom tuyu mulang ke kinam nam kama. Ai, ai, gotunga. Katoka he na. Imam himkom kantin duhol. Himkom abu abu idak duhol. Former GPM. Former GPM. Ai Taluk Talom. Abu abu ikai. Iname. Kaki taget bulu he kaye dun takame. Ena. Yaming kídínge riegínge loge tar geka enkai. Ada 50 kwel. Model lo 50 kwel. Iname hi abu kídínge ludu pa ene. Gotung gotung emoko. Ralu lo 50 kwel. Ralu lo 50 kwel de. 50 kwel. 150 kwel ko. Iname abu de kolo de mima tar geka abu yaming enke. Lo ek ko bada ke. Apin domin de. Tadu oro ek ko baye. Ma him ira. Ma him. Dari abu abu ne. Yaming ke targe tek enke ngolu abu kotu kala bum ga bila puidu.